Aanziyaan, aanziyaan. Giinitam. Aanziyaan. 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 Eya'. Aanziyaan. Owe dash aazhogan. Aazhogan. लक्ष्मण। आशुकन, पंगिसिन, पंगिसिन, पंगिसिन। आशुकन, पंगिसिन, पुनाची, वेंबेंस। हाँ। Bakal. दीवा बिक, दीवा बिक, दीवा बिक, या बता, दीवा बिक, जननायक शिकादिक। हाँ। आशुकन। Say it. Kin, Say it. Sit down, Say baby. It. Sit down, sit down. Aşık. Eya', mii gwayak. Apabiwin. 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 Aandi eyaad ikwe baazikang wiiwakwaan? Eya'. Aandi eyaad ajidamoo? Geget gosha, waa. Aandi eyaamagak aazhogan? Aazhogan bangisin, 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 aazhogan bangisin. Eya', mii imaa. Aandi eyaamagak, aandi eteg? Waabam, gigii-kanawaabamaanaan. Okay. Look at mine. Gigii-pizindaamin ina? Look at mine. Nashke ezhichigeyangiban. Look at mine. Don't put in my hair. Miinikaanens, nashke. Ninga-gitigaadaan owe miinikaanens, nashke. Mii izhi-maajii-gitigaadameg owe miinikaanens. Miinikaanens. Niziiga'andaan owe nibi. Niziiga'andaan owe nibi. Ninibiiwiz. Ninibiiwitoon. Nibi na owe? Namadabin, Braxton. Oo, giinitam. Yay! Ziiga'andan, ziiga'andan. Giinitam. Eya', weweni ziiga'andan. Oo. Mii omaa ninowens. Daanginan ginowens. Jordan. Eya', miigwech. Sophie. Mii owe nimaamaa odoon. Odoon a'aw makoons. Oo, nindakwamig. Gego dakwamishiken, makoons. Gaawiin onjida. Mii omaa nidoonens. Nidoonens. Aazhogan, you don't run away.